Patin perlebbe, Aku ngo Jahoba Debatamu, nina Debatanta, oda ndorok meradum Aku bakinenmu debatamu. Patin peduaken, mak ndorok gananmu janah mak ndorok ko mencuman, barang kade sinibanua ndates dekket sinibanua tengah en, soh mi sinibagasen lae, sini teruh tanoh, dekket gabe sisembahen barang peueenmu. Patin petelluken, mak ndorok dokkenken gerar Debatamu la oda mende dalanna, sikena hukumna ngo segen kalak si melancang mi gerarna. Patin peempatken, enget kene mo pebadiaken i ari Minggu, bagasen nem ari mo bahan kene bahan ndene, tapi ukum ari pepituken i, ari pentadin Jahoba Debatamu ngo i. Oda ndorok kono mahan bahan ukum ari si sidari, barang anakmu pe, barang berumu, barang naposomu anak laki, barang naposomu perempuan, barang pinakanmu, soh mi kalak si roh ki ladang ni kutamu. Kerna bagasen nem ari ngo tempa Debata langit dekket tanoh, dekket laut sagumanna isina, nai mentadi ngo ia i ari petelluken, pepituken i, kumerna i ngo memaing asa pasu-pasu Debata Jahoba ari pentadienna i janah pebadia i. Imo sakatna, tong mula bagi rebbak mengido gegoh mo kita mi Debata, nalako mengulaken cemmeremu mi patin i. Ale Tuhan Debata, dak pergegoh mo kami mengulaken cemmeremu mi patinmi. Amin. 120, ayat 1 soh mi 2. Sitepeti mo dosanta si mbue i hadepen Debata, sipecerrep mo penarihenta, mersodip mo kita. Ale Tuhan Debata pergegoh si so tercodi, permaseh ate si termurmur, Bapa Tuhan Jesus Kristus si pegeluhken kami. Kami kalak perdosa si mpersuk en, roh mi jolo tahta kebadianmi, mengaku janah menangisken dosa nami, bati kalohon mo kubakin kami nggo atemu, merkite pikiren dekket pengeranaen, dekket pemahan nami si meroha i. Oda kuukur lengi kami ku bagas ukur nami nai, dekket karina ate-ate nami, dekket karina tendi nami, dekket karina gegoh nami, pengenangen nami pe oda dosken diri nami kubaing kami. Kumerna i patut ngo laganmu janah hukumenmu kami mi kematen sidekkah-dekkahna i. Tapi mperus mo kami bagendari, pakmaseh atemu si mbue i mengido, ibas nasa roka nami, kesasan dosa nami ratana, dak urupi mo kami mengobahi ukur nami kerna Tuhan Jesus Kristus, Anak kekelengen ukurmi, si pegeluhken kami, dekket gerarmu si mbadia i, ale Tuhan, dak maseh mo atemu bai nami kalak si mpersuk en. Amen. Sipegeluhken mo bagah-bagah ni Debata, tersenget i kesasan dosanta. Bage sentengna nggelluh Aku, Jahoba Sitembul i, oda toko kuakap mula mate kalak perjahat i, tapi sekel ngo Aku asa itadingken karina dosa-dosana, asa tong nggelluh ia. Kesangapen mo bai Debata sini sorga. Merende kita nomor 167 ayat 1 sampai 2. I halaman 286, Padan Si Rembaru. I Pilipi 3 ayat 17 soh 21. Janah sibaca mo secara pegancih-gancih. Ayat 21 na rebbakken kita. Mulai kami mo jolo nai. Kene karinana ale dengan, codi kene mo aku. Enggo kuturutken kami diri nami mahan codin si senteng. Kerana idi perdateken kene mo selloh-selloh si mencodi kami i. Enggo menggati kubagahken taba kene, janah kuulaki mendokken i bagendari taba kene perdenganen nai. Meduk mo bagendari gabe musuh silang Kristus i. Ukum kalak si bagidi lako mago ngo i ujungna, kumerna cubellok dagingna ngo i iperdebata, kade makinken merlea idi nola ngo ihargaken, kerna si perlu i dunia en sambing ngo kessa ipikiri. Tapi ukum kita i sorga ngo kuta, janah isi nai ngo Raja si paluahken kita, imo Tuhan Jesus Kristus si naing roh i. Ia ma ngo tanda si pema-pema dekket si kutedokken. Ulangen kita. Dagingta si ndote janah si nggeut melala en, gabe iobah Kristus nola ngo tose mi badanna sendiri si mermulia i. Ibakin bagidi rembang kuasana si ndorok pepatuhken karinana. Imo sakatna, sai tua mo kalak si muliaken kata Debata, janah si mengulakensa i bagasen kegeluhenna. Amen. Dak mbue ngo perukilen i dunia en, si menesa perdalanenki, si memaking penjedekket penakapenki, janah roga dekket ukurki. Sipata tertutup ngo aku i dalanki, kumerna nggelap ngo ukurki. Bas sipata laling ngo i perdalanenki, ma menentu situjuenki. Mula situjuenki tempuhku, Jesus Tuhanki. Si nggeda menariken nggeluhki, janah sasat pun ngo kerina, ganggu ni pikirenki, perkeposen bai Jesus aku. Kessa pengertian i lako menesa nggeluhki, dame milangi ukurki bamu Tuhan. Kepet keroji ngo aku i kerina pemahanmi, kerna madat aku isi nggeluhki. O Tuhan, dengkoken mo no sodip nami en, sodip ni kerina sendiri me. Perukuri mo datu merkite tendimi, asa mende pengelakongki. Karinana perdalanen nami en, Tuhan, ndaja mo itegu-tegu mo. Bagi ma dekket sendiri ni kuriami, ndaja mo tija pesada mo. Dak pasu-pasu ulang ni tangan ni kerina, tempa mo rambau-rambau mo atemi. Debata Jahowa, ia mo Bapa perbuat sukacita, si menempa langit tanoh. Aku percaya Jesus Kristus, Anak Debata Jahowa si sada i, ia kusuruh si Maria, si merkiteken Tendi Perbadia nai, sinderrang kekataken orang-orang. Ia Tuhanta senang sembelih, iukum si Pontius Pilatus, mate terpajal i kayu persilang, laus menderra terkubur i tanoh, balik nggeluh i ari peteluken, laus mi sorga, lako kundul mi kamuhun Debata Jahowa, Bapana i perbuat sukacita i, isi mo ia mbalik si merpentangen e, menghukumi kalak si nggeluh dekket si mate. Aku percaya i Tendi Perbadia, janah sada kuria si mbadia, kuria persadaan kalak Kristen si mbadia, dekket sesa ni dosa, dekket kata i si mendokken, balik nggeluh si kenndah i kalak si enggo mate, dekket kenggeluhen so lit salpu. Amin. Sidengkohken mo momo ni kurianta. Imo bage tangkas kita idah bahwa perminggun kita i sapo ni partuanta marga Lembeng, imo gancih ni perminggunta i gereja. Idi mo momo singkat taba kita, asa mi jolo mo partuanta lako mensodipken. Imo mersodip pemedu. Lias ate. Mersodip mo kita. Ia ale Jahowa Debata Bapa nami, si mersangap, si mulia, si merbekkas keben sorga. Bapa nami, si tandai kami merkiteken Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Tuhan, mula pe kami ibagasen sapu-sapu eluh, kami oda melupa mendokken melias ate taba kono, kumerna bagidi mo ale Tuhan kurasaken kami, imo mende basamu, ipenjah mo utingmu, imudu-mudu kono deng nggeluh nami en. Maksa boi kami ale Tuhan, dempu pulung i bages ni partua nami, ibagasen sidari en. Imo ale Tuhan, kumerna marbikkas, imo kumerna enggo itunggui kono, imo sada partua si kukellengi kami i tengah-tengah bages en nai. Bagidi mo ale Bapa si ni sorga, ibagasen katika en ale Tuhan, kuelekken kami mo taba kono, asa karina ale Tuhan keluarga si nitadingken partua nami en. Tangkas ngo ale Tuhan mula kami secara kejelmaan memikiri, dom sapu-sapu eluh mo kami, oda mampu ale Tuhan terlebih mo keluarga si nitadingken partua nami en. Bodak mo perukurenna, piah. Tapi ale Tuhan, kuelekken kami taba kono ibagasen katika en. Asa ko mo dak tong ale Tuhan mengurupi kalak idi. Ko mo dak tong ale Tuhan na mengajar-ngajari kalak idi. Ko mo dak tong ale Tuhan na merian ibagasen perukuren kalak idi. Asa ulang gabe lalin kalak idi. Asa dak tong hot kepercayaen kalak idi ale Tuhan. Bahwasana kerna idokken kono ngo ale Tuhan, kerna kematen idi mo dalan kenggeluhen. Karina jelma ngo tuhu ale Tuhan mate, tapi oda iantusi kami tikkina. Bagidi mo ale Bapa si ni sorga, bagidi mo ale Tuhan si naing kuulaken imo keluarga si nitadingken partua nami en, barang pe kesukuten ale Tuhan. Asa ko mo dak tong na mengurupi kalak idi. Soh mi iterpun kami nahan partua nami en, imo mi bekkasna persingejaken idi. Bagidi mo ale Tuhan Debata Bapa nami si ni sorga, ibagasen katika en ale Tuhan. En mo kami enggo dempu pulung, imo sendihi ni kuriamu, imo sendihi mersaor taba kono ibagasen sidari en. Tapi kelloh ma ngo ale Tuhan si rencek ni perukuren nami genep mersada-sada. Tapi pos enggo tok perukuren nami ale Tuhan, tupa mo ngo karina idi. Karina kade si nipercinta ni ukur nami, mula mengido urup kami taba kono. Bagidi mo ale Bapa si ni sorga, bage ngo ale Tuhan dengan nami sada kepercayaan, si oda boi dempu pulung ibagasen katika en. Dak tong ngo peleken kami taba kono. Mula pe ale Tuhan ibagasen tak kurang sehat, ko mo dak tong ale Tuhan memereken kininjuah kemalumen, imo merkiteken tambar si nipake kalak idi. Asa boi ma ale Bapa si ni sorga i minggu-minggu si rot roh en, boi kami ale Tuhan dempu pulung mersaor dekket kono lako memoji dekket pesangapken gelarmu si mbadia idi. Tapi ale Tuhan, mula kumernaken kinimalasna ngo lako mersaor dekket memoji pesangapken gelarmu idi, ko mo ale Tuhan dak tong perkuncarken perukuren kalak idi. Asa ale Tuhan kalak idi pe turah ukurna ale Tuhan nalako memoji pesangapken gelarmu si mbadia idi. Bagidi mo ale Bapa si ni sorga, oda ngo lupa di ma kami ale Tuhan si kedek-kedek si niberekenmu taba kami genep mersada-sada. Tah i jolo nami pe ale Tuhan, tah i pengeranton barang i dike pe kalak idi merbekas. Asa ko mo dak tong ale Tuhan permudu-mudu kalak idi. Asa ko mo dak tong ale Tuhan kidengani kalak idi. Asa kalak idi pe dak tong oda lupa lako pacelpung dirina taba kono. Bagidi ma ale Bapa si ni sorga, sikejap nai naing dengkohen nami ale Tuhan firmanmu imo katamu si mbergah idi i tengah-tengah pulung nami en. Tong ale Tuhan perbadia mo kami karina pulung en. Asa boi tuhu-tuhu ale Tuhan kuperangiken kami imo katamu si naing dengkohen nami nahan. Nang naposomu pe ale Tuhan ko mo dak tong kipergegohi. Asa katamu ale Tuhan ira nahan tengah-tengah pulung nami. Asa metang percaya nami taba kono. Ale Bapa si ni sorga, ibas kami nana elek pengidon nami. Bikalohon ale Tuhan, si niulaken nami sisini pelombok penuh. Bikalohon ale Tuhan, ulaken kami imo dosa nami. Kami kaingat rad penjolom aku diingatken kono. Maseh atemu ale Tuhan, tolong ampuni, uras kami. Asa layak kami ale Tuhan menjalo pasu-pasu si naing berekenmu idi taba kami, taba sungguh pake kami. Bagidi ma ale Tuhan Debata Bapa nami si ni sorga, sakat kami sodip nami en, merkiteken Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lapang terpelen perlebbe dekket keduaken. Tuhan Debata, Bapa nami si ni sorga, sikutandai kami kono ale Bapa merkiteken Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami si enggo roh mi dunia en. Pas bage ende si enggo kuendeken kami nalako memoji pesangapken gelarmu idi, dak ndessing mi gembarmi. I ngo nemuken sikuukurken kami ibagasen pemojin nami. Kumeraken i ale Tuhan Debata Bapa nami si ni sorga, ibagasen katika en kutenggo kami mo gelarmu si mbergah idi. Asa hadir kono ale Tuhan mi rumah en, janah senggepi mo kami merkiteken Tendimu si mbadia idi. Nteng Tuhan, sekejap nai dengkohken nami mo firmanmu idi. Tapi jolon mo urasi pusuh peraten nami, asa terjalo kami karina katamu si merandal idi, nalako mahan senjata nami mengalo cubelek-cubelek ni perdagingen nami. Nteng Tuhan kirana mo kono, merpendengkohi mo karina naposomu en. Amen. Syalom. Njuah-njuah banta karina. Sinderrang madeng sijakaken turpuk ni jamita ibagasen minggunta sidari en, tentuna lot ngo dokkenen nami taba kene, kene partua-partua nami si tadingken ni mendiang en. Secara khusus kami mendokken pengendeng kuria GKPPD Perdemun, turut ngo kami berduka cita, janah secara umum kuria marang pe ruas GKPPD dekket ngo berbelasungkawa. Idi mo kata nami. Tambahna, tentuna ibagasen katika en, tukasi pe kene ibagasen mersapu-sapu eluh, tapi nemuken lolo janah sampang mo ate ndene nalako peberkatken partua ndene en. Kumeraken kade? Kumeraken jarang ngo sikumelek idi roh pengendeng kuria nalako merminggu marang pe berkhotbah marang pe mengulaken sada ulaan gancih i gareja. Tentuna mulai radu mi kene idi, makin sisada kata mo kene, janah makin sisada orjok mo kene, nalako mengkebasi perlaus ni orang tua ndene en. Lolo janah sampang mo ate ndene, kumeraken i pas minggu en, minggu sidari en, i sapo ndene en mo kuulaken kami pengendeng kuria perminggun i tanggal 13 bulan en. Idi mo kata nami. Las mo kita mi firman Tuhan. Kata ni Debata taba kita ibagasen minggunta sidari en, imo si tersurat ibas 1 Musa 15, memungkah mo idi ayat 1 nai sakat mi ayat 6. Bagen mo idokken isidi, siekut-ekut mo ibagasen ukurta genep mersada-sada. Judulna, Padan Debata dekket si Abram. Enggo kessa i, idah si Abram mo Jahowa ninganna mendokken bana, "Ulang ko mbiar ale Abram." Kupaluah ko ibas mara nai, janah kubereken bamu upah mbellen." Tapi nina si Abram mo, "Ale Jahowa Sitembul i, oda lot ibereken kono anak bangku. Nai gabe pellin si Eliezer kalak Damaskus i mo mersidasaken hartangku. Jadi kade mo labana ibereken kono bangku upah mbellen ale Jahowa?" Nai idengkoh si Abram nola mo idokken Jahowa tabasa, "Oda ngo hambamu i gabe merhak ibas hartamu, tapi kennah anakmu sendiri ngo." Nai iarahken Jahowa mo si Abram mi ruar, janah nina mbangsa, "Tare mo mi langit i, janah oji lebbe memilang bintang-bintang i, bage bue bintang i mo pemparenmu." Percaya mo si Abram taba Jahowa, kumulih kenna i ijalo Jahowa ngo ia si pesenangken atena. Idi mo sakat. Kene dengan sada kepercayaan ibagasen Tuhanta Jesus Kristus, mula idokkenta isen padan Debata dekket si Abraham. Isen si Abraham madeng nderrang nai idi pungkah Debata gelarna gabe si Abraham. Tapi ukum pasu-pasu ni Debata taba si Abraham enggo merpinenco. Oda terbilangen janah oda tersukaten. Mula sidateken ipas katana en, idokken isidi, "Ulang ko mbiar ale Abram." Pas bage kata si tersurat bas bukunta idi, mula Jesus denganta, ise alonta, ise pangkialo kita? Mula enggo Debata mendengani kita, ise na ndorok menirang idi taba kita nai? Isen kennah tuduhkenta ngo bahwa kita en kalak si percaya taba Jahowa Debata. Kennah tuduhkenta ngo kita en sebagai kalak si oda sipelebegu. Tuduhkenta ngo kita en sebagai sada kalak si yakin janah merkepercayaen taba Jesus Kristus si enggo roh mi dunia en nalako menebus kita jelma si merdosa. Kene dengan sada kepercayaan, lot berita merdengan peddah. Berita merdengan peddah. Asa sidengkohken. Isen ipas sada Minggu merpulung mo ruas kuria nalako merminggu. Jadi sinderrang madeng masuk minggu, sintempu mo roh rombong kalak si naing mengguturi marang pe mengambati kalak idi. Asa bakune, asa ulang merminggu kalak idi. Asa ulang mersodip kalak idi taba Jahowa Debata si tumpah langit dekket tanoh en. Meragama. Marang pe kalak sipelebegu, marang pe kalak si oda percaya deng bahwa lot Tuhan idi si menghanaken sagumanna si lot. Naing ngo kate rombongen idi mempengaruhi mata kepercayaan ni ruas idi. Naing ngo katena indik-indik ruas idi, asa ulang ne merketoken, ulang ne merkepercayaan taba Tuhan si sembah kalak idi. Jadi sada kalak ipas rombongen idi si mengguturi idi, imo sada kalak pertua i bale, en sada kalak si pande, pande kirana, pande ipas bidangna, pande berdebat, janah oda lot ise imbangna mula kirana ia ipas sada-sada ulan. Merdalan mo partuanta en mi jolo. Idahi mo mi jolo donang sinderrang madeng masuk ipas perkuriaen idi. Tuhan, suanken mo firmanmu idi ibagasen ukur nami gennep mersada-sada, asa ndorok kuulaken kami idi ibagasen kecerrepen ukur janah kepenteren. Janah kuasamu idi mo sikuasaken kami ibagasen kenggeluhen nami. Kono mo ale Tuhan, kuserahken kami nggeluh nami en, kono mo mengatur nggeluh nami en, bagi ma kono mo mengatur karinana dukak-dukak nami. Debata Bapa nami si ni sorga, mbue deng ngo si lako mahan ulanken kesukuten ibagasen katika en. Kumarnaken idi ale Tuhan, oda lupa kami mengidoken kegegohen taba kono, asa pergegohi mo karina kesukuten en, nalako mengulaken ulan sampe menilungi nahan. Debata Bapa nami si ni sorga, perdosa mbue ngo kami, tapi jolon mo sasaken dosa nami si mbelgah idi, asa ulang i mengambati maseh kelleng dekket pasu-pasumu, si lako tambahenkenmu deng taba kami gennep mersada-sada. Ue mo ale Tuhan, sodip pengidoen nami en merkiteken Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sokonmu diriku, Tuhan, mulai aku. Aku silik tebusmu, makin kasar darah. Tugas sama ukurku, isen mengenaku, dan diri Jalo mo i gabe huap si bongku si hadepenmu, pasu-pasu mo i janah jamoti, asa kupergunaken kami pellin en pebelgahken kerajaenmu i tengah-tengah kuriamu dekket suberi dunia en. Bukai mo perukuren nami merkite-kite tendimi, asa kutandai kami mbue si niberekenmi bai nami, asa makin kasa kami mendok lias ate taba ko, merkite-kite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Bapa nami si ni sorga, dak niperbadia mo gerarmu, dak roh mo kerajaenmu, saut mo lemo atemu banu tengah en bage si ni sorga. Berreken mo bai nami sidari en kenggeluhen sipatari, sasa mo dosa nami, bage penasa nami i dosa dengan si merdosa mpak kami. Ulang kami togeken mi pengojin, paluah mo ka bas pengago nai. Sijalo mo pasu-pasu tan Debata nai, janah mulak mo kita ibagasen dame. Ipasu-pasu janah ijamoti Tuhan Debata mo kita. Isendangken Tuhan Debata mo abena mendahi kita, janah maseh mo atena midah kita. Idempakken Tuhan Debata mo abena mendahi kita, janah ipesakkorken mo damena mi tendinta gennep. Amen. Syalom, njuah-njuah banta karina, selamat hari Minggu mo banta karina. Asa sipake tikki. Buang pernah buang pengamal kita, lagu ya berhubung. Asa ibagas kita. Tambahna pengumuman kepada kami nai. Mendahi kita keluarga besar Limbong, Lembeng, bagi ma berru, bere, bebere, asa sitengen meja. Bagendari karena perbandingan hampir 50. Asa bisa roh kita laus, kita mo berseru kita. Kita keluarga besar Lembeng, bagi ma berru, bere, bebere, asa sitengen meja panitia saudara. Bagendari perbandingan hampir 50. Njuah-njuah banta karina. Jadi, si kami yang mengenai itu, si sampai kami orang, kami salam agama nami, si kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, en kate dengan Jadi aku oda mbue mendokken rana, maksa ia pellin mengucapken kata tabah dekket sabar, asa terapul ndor pemikiren ndene okumen ipertani orang tua nden. Jadi en lot kami embah beras pihir situ, asa pihir tendimu mi juma mi rumah, asa ndor kita nan mulak roh ke mi penggegen, lako asa bakune biasana, lako persatuanta ipergegen, ulang pela bakune ukurmu, asa pihir mo tendi ndene mi juma mi rumah, sibar bagi pe sa aku mendokken rana, kerna kami singkat waktu mo. Jadi bekas en, tidak, karena siapa yang sempit su. Kateku dalan i kita, asa ikosong lebe dalan ni. Dalan. Tapi dalan ni, asa ikosong lebe dalan ni. Siurai mo ulan, imo ulan peradaten, peberkatken partua namen mi bekasna persintaben i. Ulun misi, taba kene partua nami, asa merembakken mo kita, merembah partua en mi halamen, janah isi mo nahan taulaken adat. Tersenget bage siboan sirana i siboan kari, oles katakenken isi mo nahan ipesakat kami. Kene, kene anak berru nami karina. Kami, kene, kula-kula ndene. Kata itu, ndai kene, kata dulu, ke bawah. Baru mo kita kene, sehat-sehat. Kata waktu itu ndene, lako peberkatken mo, pilih ken. Ulang mo ke, dak kari, kerna lako peberkatken. Kubul dita mo kene karina. Dak kene. Sada kinari kita, sama-sama Tuhan Debata mendahi kene karina, mendahi karina kumpulan ndene. Bagi masuk berru ndene, berru Lembeng. Sama, kalau kataku, tambah ini lah. Kene keluarga nitadingken silih namen. Asa nggiat mo makin njuah kene karina anak nitadingken ni silih namen. Ibadah mo nasa permaran sakiten taba kene. Nang bagi ma mendahi karina kene keluarga marga Lembeng. Asa nggiat sada kata sada sungkun mo kene, nalako peberkatken silih en. Asa nggiat tutus ukur silih en imo nalako menuju ni Tuhan idi. Ibagi ni taba kene terlebih pinempar ni silih namen. Ya, mula masalah kematen en, dalan belgah ngidah ke. Jadi, ibagi ni, sada mo kata ndene, sada sungkun ndene, asa nggiat senang ukur silih en imo menadingken kita i babo tanoh en. Terlebih taba turang, turang, ulang pellin bona ate ni ndene ipikirken kene penadingken ni silih en. Pikirken kene ibagasen kesehaten ndene. Ai lot ngo en juga ndene, man pengarih-arihen ndene, kade si penjet, kade si susah ibagasen pikiren ndene, dekket arihken kene be bere-bere nami en, dekket berru nami en karinana. Terlebih si penjet ibagasen ukur ndene, serahken kene bai Tuhan, Tuhan ngo karinana mengken kade si penjet penarihta, Ia ngo mereken apul-apul si terlebih taba kene turang nami. Mo, turangku. Ulang tangis sona pung, ulang tangis. Jadi kupido bangku, ulang, ulang. Kerna pikirku ede, bakune si bobo, ia madeng rumah tangga. Jadi harap aku, mula enget ko silih en, merkite sodip ko. Mula tangis boi, tapi ulang tangis sekali. Kan ko pungpung pikirken. Mula mersakit ko nang, kade pe susah. Jadi harap aku, bai Tuhan kene pesakat si penjet bagas pengukurenmu. Ia ngo kessa pesan desa sempurna. Mula karina kami ni, perlu jumpa bage si boi kita karina. Mersa sege, asa boi nang karina, silih en pe sennang ia gembar ni Tuhan, kene pe mende itadingken ibagasen kini juah. Jadi mende kene pe kene berengku so, asa merdame-dame kene nalako mulaken ulaan adat. Kerna mula jelma mate, dengken utang. Mula sitabi pinaken, dengken eten. Jadi en, bue sipikiri ndene. Jadi sada kata, sada tujuan kene, asa dapet oli. Imo pengidoanku, kami sebagai puang pengamaki, dasati saudara kami. Asa kuah kami padonamen. Silakan, Bos. generasi penerus pemparen ni partuanta en. Urut misi, ipido kami mo mendahi permaen nami asa pesakat mo tongket i mi si kedek-kedekmu, selaku ia mo penanggung jawab soh mi jeror kejaren, barangkali ulang ndene i tengah-tengah keluarga. Jadi kusoi mpung jopok, tah kade katana. Betul kata Bapak. Oh, iya, iya. Jadi gini ya, Gio, Gio. Ini bapakmu. Ya, Pung bilang. Jadi pada saat ini, Opung sudah tiada lagi. Sudah meninggalkan kita, ya. Jadi, dalam saat ini, bapakmu menyerahkan tongkat kepadamu. Karena tanggung jawab keluarga besar ini sudah, ya, berada di pundak bapakmu. Jadi, kamu sebagai generasi penerus dari bapakmu ini, tanggung jawab masih banyak yang perlu dilakukan dan dilaksanakan. Jadi kamu pun kami doakan pandai sekolah dan sehat-sehat, cepat besar, dan bertanggung jawab. Jadi itu pesan dari bapakmu untuk anak sebagai kempu penggerar. Jadi demikian juga Lepido, kamu dari anak kedua, supaya tanggung jawab itu sama-sama melaksanakan, ya. Oke, pegang juga sebentar, ya. Oke. Jadi, karena masih berita kali ini, wen, oda pella terlampau mendalam su. Iya. Jadi, sakat mo bamu, imo. Nah, salam Bapak, salam, ya. Salam Bapak. Oke. Oke. Pande nami. Jadi asa bermula si merata. Bermula karinana ulaanta en, mulai bage tari nai pertengahan sampai selesai nahan. Baik, tidak boleh bage tentang mula-mulai. Lias ate taba kene pande nami, karna bengken kene gendang mula-mula, asa mengelek kami, asa bengken kene mula baken gendang elek-elek. Lias ate, petelluken. Mersembah kami mendahi Debata. Mersembah kami mendahi sukut i talun. Bahwa ibagasen ari sidaren, mengulaken ulaan kami marga Lembeng keluarga besar soh mi berruna. Imo i tanoh ulayat marga Padang Batanghari. Asa kusembah kami kalak idi, sembah kami Tuhanta Debata, bakune asa ibereken nahan petunjuk pasu-pasu tersenget ulaan ibagasen ari sidaren, asa meratah janah ulaan en merdemu ate ni Tuhanta. Bengken kene mula baken gendang sembah-sembah. Memang mula najolo, berngin ngo ipesakat oles tatakenken. Karna mula najolo dahke mula itataki nina enggo sayur ntua. Jadi bagasen katika en, bage kata nami berngin i waktu kita tenggo raja, oda ngo mate sayur ntua deng. Asa gerar ulaanta en pe berngin i sibengken pertangiangen deng ngo. Kunu pe pengelakoen ibagasen ari sidaren, tah lot situk menimpang nahan, tah tatak pe i, oda ngo tatak gerarna i dahke. Dalan tangis mo en. Imo gia menangisken kami karinana keluarga besar marga Lembeng i perberkat ni partua nami en. Urut misi, asa ulang pella bakune ukur ndene puang nami, puang benna bagi ma dekket puang pengamaki. Jadi kumarna i dahke, naing pesakaten nami mo oles tatakenken meradepken kene. Tung pe oda tumatak, pedalanen ngo tong oles tatakenken. Jadi kumarna nai taba kene. Takal pugu, ekor pugu, sebelum iserahken, kuliling kene lebe tellu kali, baru saketken kene dahan. Jadi bai kene penggual nami. Naing pesaketken oles tatakenken kami mi puang en, asa bai kene mo lebeken gendang perdebut. Kene, lias ate bai Tuhan, kene kami. Kene bai nami. Tuli mo kami suang bona. Kene bage kulo cara ilekin kene bai nami. Bage kata. Cara mo kata ndene lako peberkatan silih nami en. Bage kudun kita, bage di rumah. Tapi eno dah ke saya merana. Tau mo sahabat bai ndene nai karina. Ibere Tuhan mo bai ndene pengemon. Saat mo berita ndene kaduan. Sai pasu-pasu Tuhan i, tetap berita di Tuhan i. Karena imo kata bakunai, mai tambah. Karena pasu-pasu kene, terus kuberingikan mo sini nami. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya, kata. Sampai jolo menguruti meran kami kesukuten i podi ndene, nalako mengkulilingi bantuan kami en. Jadi kumarna i nai, kukulilingi kami mo, nai itegu, iuluken puang nami kami, tumatak. Cara bai kene mo lebeken gendang perdebut. Kuliling tengok, kuliling tengok, kuliling tengok, kuliling. Kuliling pemasu-masu. Jadi mendahi kita nola mo lebeken kesukuten, asa sibaing mo tatakta, atengku kerna dua bapa koti, serentak mo sibaing. Tang setuju ke bagi? Setuju kan? Bakune kira-kira, pido sarat bangku. Taba kene kesukuten peledah i bagasen ari sidari en. Jadi, mengulung ketan, sedong nai dah, tumatak, Pak En, kita mohon, situan nai dah, pecolok ke dah. Oke. Jadi, bai kene penggual nami. Dari kami, kukulilingi kami, bapa nami en, bai kene mo lebeken gendang. Jadi habis dah hadir, itu pun kami mo pada acara berprek-prek. Imo berperasaan sebarang. Asa bersiap-siap kene penggual nami. Lanjut 7 kali. Taba kene dengan sibeltek ni kalak en. Tah piga bapa ke, empat bapa nai, tambah sada bapa nai, per-Sukaramai ke per-Pagindar. Kate nami dah ke, asa dapet bage kata si merantal ndai, tapi suyuken ke lebeken. Suyuk ke lebe kalak en, baru nola kalak en suyuk kene. Imo katengku puncak daripada kebersamaan di tengah-tengah keluarga. Ulur misi, taba kene penggual nami, bai kene mo lebeken gendang suyuk-suyuk. Mamo jolone, suyuk mo karinana aka abangmu, dedahenmu, aka namborumu karinana. Asa tuhu-tuhu tercape si meranggal mi jolon kennaren, ulang nenge lot bage sedekah nen. Kumarna nai, ende penggual nami. Asa baing kene mo lebeken gendang suyuk-suyuk i, karna naing i suyuk kesukuten mo karinana dengan sibeltekna.